Ơi, biă anai nă. Ơi, ya. Xe mi yơh, mi sang bĕ nă. Goh sang bĕ xe mi nă. Biă bĕ mi, gao kong lah, gao lah. Mê wah. Čăm bĕ nă. Tui rŏ. Kăn năng tui rŏ. Rŏ. Tơdơi mơ̆n đa. Tŏ bĕ nă, đăk nă tŏ ka sô ƀôh đa. Pơpă anai ta kơnang. Pơpă anai ta kơnang. Nă tŏ sang biă anŭn ta hyu. Tŏ tŏ ăt. Nă, nă ta bơ̆k nă. Nă ñă mă. Nă đŭk ƀai ñu nă. Tơl anai wơ̆t anai, ñă tơtăn rŏ tao. Bơleh. Nă mă prăk ih nă tui rŏ, UBC tui rŏ. CBC rŏ. Mi rai mơñum phê anai nă, kroh yơh nă, kroh ƀơi anai yơh nă, nă. Khŏm lŭk, khŏm lŭk nă, hưng ang nă. Yă thê ƀiă tŏ ôh, ñu sŭk ôh. Mơi ƀuh yơh. Anai nă, rai pơ kuan ñu ƀơi anai. Hello, ê Hi. Ê Hi, jua rai liên lạc, kông čô. Thò rai. Kâo nao Facebook nao, ngă hơget nao đĕč mơ̆ kâo nao. Ôh, may mắn đĕ. Năng kuan ñu rŏ, kuan kơphê rŏ. Nă, mi kroh pơ anai nă, đĭ dih rai glan klơi nă, kuai đŭt pơ glan nă. Rai pơ kuan kơphê. Krơ̆ng anai hmâo čô ă rai pơ anai nă. Kơnơ̆ng ñu soh yơh anai, pơ anai. Rai pơ anih anai. Thê thê tui rŏ. Kâo ka ngă ôh nă, ôn kơ nă. Ngă phê kâo ka ngă ôh. Nă, gơ̆ mơ̆ng nă ƀơ̆n nă, ƀơ̆n dua anai nă. Anai lĕ ƀô̆ ƀô̆. Anai năng ƀô̆ đĕ thâo phôn. Kơnơ̆ng năng rup ala thâo iâu ta. Thâo iâu ta ñu nă. Pap đĭ. Dơm mi ma thê hmai ñu, iâu glĕ, iâu glĕ thâo sô đĕ. Tơ anai kơ năng, năng ƀô̆ đĕč wai. Pap tơ kơ nă, kơ hơnăn hơnăn. Či ơi, ñu năn kơ ƀô̆ hĭ ƀô̆ lĕ. Tih, kơ nă ƀai nă ñă. Gơ̆ khŏm hlâo mơ̆ng tih ƀă đa, mơ̆ng salawat, ñă sŏk. Iâu năng pi thâo, pi thâo. Hlâo. Brat, ih, ih. Ngară kâo. Ngară kâo, hơget. Ngin lăm ja. Kơ nă, đĕč ngin lăm ja. Mi kơ anai nă. Mơ̆ng ñu ngin lĕ tăt lĕ anai, pŏk lĕ anai. Ta lŭt ñu pah, hmai mơ̆n. Ñu čeng lĕ. Ñu pŏk lĕ lah. Ong, yơh. Pŏk hăng ta hăng wơ̆t. Ngin, tai đuaĭ tah. Kâo gleh đih, yơh, đih, kâo gleh đih. Ñu kling ñu rup ñu. Nah, ôn ya pah, lĕ ya pah. Hrăm, hrăm anai. Pha krê pơngui mai yơh anai nă, kroh yơh. Kroh ñu kuan kơphê khŏm lŭk, khŏm lŭk yơh, yă thê lĕ nă. Anai mi tŏ mơñum phê nă. Lŭp, lŭp. Nă, pô lŭk yơh nă. Lŭk pô lă nă, lă kơ tơ̆ng lă nă lĕ. Lŭk yơh nă. Klơi kơ ơi nă. Mi kơ čao ñu hiăp Yuan kơ. Tha plei mi yơh nă, nă, ya lak. Ngă kơ plei mi pơ anai yơh, dŏ ta ngoang wơ̆n. Dŏ pơ anai ang ih, blah, dŏ dar. Ta hiăp kuai phim mă lĕ ang pơ anai. Nih. Krŏt anŭn pơđŭng đĭ ƀiă dơ̆ng kơtang hmâo tang. Pơđam đê. Ñum phê wơ̆t ta, tê rah ƀiă kơ ta nao ƀơ̆ng phơ dơ̆ng. Kơnơ̆ng kơ phê anŭn. Ñu lu lah, mơnai lah, mi soh đôč hmâo čô ăt. Kơnơ̆ng ñu soh hĭ anai. Tơnăn, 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 mĭ điek, điek lĕ đĭ dêh mĭ yơh. Anai, anai, kruh khŏm lŭk yơh anai, anai. Đĭ dêh yơh. Anai, anai, khŏm lŭk yơh anai. Ak phara ak. Pă hă, gih gih nao pă hă? Ha. Anai, ơ thê. Anai hlâo. Lah pŏk mơ̆ng gleh klar. Kơdơ̆ng. Kơ kơphê kơ rơka ñum ñao anai. Wơ̆t dah, mă dah. Pơ anai. Đa anai dah. Phê kơ anai mă ñum ôh, tŏh lĕ wơ̆t. Wơ̆t hiam dah. Anai mĭ rai ƀơ̆ng phơ Yuan, phơ Việt Nam anai. Brâo anai. TikTok mĭ ñu ƀă anai anai. Tơ anai pă. Čơ̆ng tơ anai anai. Kuai tơ anai anai wơ̆t. Lê anai, lê Canada. Ƀơ̆ng phơi anai, anai bơčat anai hăm lĕ. Anai, anai mă, bơ̆k wai hyu anai, kơ rŏ. Ta thă, anăm ak anai, ak thâo lĕ ta ak anai. Anai, anai, anai. Čar, dŭm čar anai čơ̆ soh ring. Mŭt rai ƀơ̆ng phơi anai anai. Anăp hăng pŏk măng. Gah tih lĕ ñu lĕ. Hă? Ui, phơi anai gah phara hă, sang phơi anai hă. Anai phơi khŏm lŭk lĕ. Hai. Mă hmăi mơ̆n đa čô a đa, ta lĕ ôh hmâo, hmâo soh hă. Ĕk. Ĕk. Tám người. Nhà mi ta, kơ thâo ta Jrai, thâo ta Việt Nam mơ̆n. Rap kĕ yơh. Wow, good. Anai ƀă lĕ. Rep anai, ta lĕ hmâo Yuan, hmâo soh đôč. Ak anai Việt Nam ta soh hăt anai. Hmâo yơh, gơ̆ dŏ pơ anai sui wơ̆t hăm lĕ, năng năng phơi ñu tơ dŏ. Đi chih. Đặc biệt mơ̆ng bai dŏ mơ̆ng, mơ̆ng. Mă đeh. Bŏk phơi anai, em ră. Ba. Hai chả giò. Hai chả giò, một nem nướng. Một nem nướng. Năm cơm. Một nem nướng, ba chả giò. Hai chả giò. Ok, vậy là tám. Ngă hi ha čô yơh dua. Mơ̆ng ñu hlŭng ngŏ. Anai bŏk phơi yơh, mơ̆ anai bơčat ngă hi lĕ. Hning phara đĕč anai. Dơ̆ wang mơ̆ng năng rŏ dah thŭn. Tang đeh hning anai. Plơ̆, plơ̆ tai pơhơt anai. Xe tăk thăng pơklat nĕč. Anai tơ ƀơ̆ng huă anai, krăp phơ kruh. Ƀơ̆ng phơ Yuan, phơ Việt Nam. Mŭt đĕ pơ̆ng lăng. Anai phơ. Khŏm lŭk, khŏm lŭk rai pơ anai. Ui, kăt tơkai ngă sang phơ anai. Lu đĕ. Anai pơ anai lu hăng kơ dơ̆ng trực tiếp, dơ̆ng quay dơ̆ng. Ui, jai ta rơ̆, Diu ơi. Thâo thâo, thâo thâo čar. Ui, jai ta rơ̆, Diu ơi. Huă asơi mơ̆n anai. Ƀơ̆ng huă yơh. Ñu mơnŭ, ñu mơnŭ anai, rai pơ anai anai ƀơ̆ng anai. Ra rĕ anai. Anai čơi ñu huă hlâo. Ai xin thi dơ̆ng. Anai anai, anai anai. Anai anai, ƀơ̆ng huă anai. Ƀơ̆ng ñu mơnŭ, ñu bui. Ai, ƀơ̆ng huă anai, klŏk ngu. Anŭn mă tơ hiam ƀing hio, lăng video kơ anai hŏ, ƀơ̆ng huă yơh. Tum čar čơ̆ soh rĕ. Anai čơ̆ jăm. Hă? Ĕp thùng rác plŏ anŭn nô. Ƀă ƀă ñu dơ̆ng lĕ mơ̆ng sang đĕč, ƀă thùng rác. Mơ̆ rai ƀơ̆ng phơ pơ anai anai ră, phơ ră. Mơ̆ rai ngui ƀơ̆ng phơ pơ anai anai, rai pơ, ñu iâu khŏm lŭk, khŏm lŭk anai lah, mơ̆ rai lah. Yuan ră lĕ, anih anai lĕ, mă biă, klâo phòng hă pô sa, pô dua, anih anai. Pô, kôi ñu taih biă anŭn đĭ dêh 10 phút, 5 phút, rai kruh pơ anai anŭn dô̆ lĕ, pă rơma rơtuh hă phòng. Thuê anai, pă rơma rơtuh hă phòng. Pơ anai ñu mă biă sĕt. Anai lĕ, anŭn yơh kơ ta thâo anai lĕ. Anai lĕ. Trường đại học hmâo anai pơ anai anai. Ñu iâu anai, ƀing ñu ta lĕ anai, kơ, ñu iâu. Ta lĕ sang eng kơnao prŏng ñu pơ anai hmâo mơ̆n. Pơ anai. Anai anai. Sĭp sop yơh sĭ anai. Phơ Yuan lu anai pơ anai.